90,5 Best FM Kapuas. Iya, masih di kawasan Agatis Gang 1 nomor 82 Kapuas, masih di ajang Warung Kaganangan, laguan lagu-lagu khas Banjarnya. Lagu Albatop lawan si almarhum Kai Jujuriri sudah kita putarakan lah. Dan yang request bisa terhibur dan terima kasih sampai yang menyimak di jalur Facebook kami, karena ada Acil Susi Fatmawati jar umpat mendengarkan haja nah. Siang semuanya. Lawan ada Dodot bin Abdullah Syukur katanya kapan hambang request lagu ini sama sempat lah. Oke, halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kada kawa jua ulun kada singgah. Ai, kenapa? Halo haja. Iyalah, iya singgah, ada apa ai. Asa ada yang kurang bila kada singgah tuh ha. Makanya singgah, singgah he. Iya, singgah satumat banar. Diunjuki apakah barang aja. Ada yang membawakan anu nih. Apanya? Amun rambutan sudah dulak. Kada rambutan, kada. Durian, tiwadak sama aja jua. Bigi durian ulun bawakan. Oh, maka purunnya ai. Kada. Ayo ha. Ulun lagunya lah. Lagunya apa? Ulun handak mendangari lagu yang tasalah milih laki itu nah. Tasalah milih laki lah. Oh my. Tapi kada ulun pang, laki ulun bujur banar. Bujur banar lah. Saking bujurnya han, tahu ha pian. Tukaran cincin lah. Aduh, pian kenapa jadi membeli cincin? Yang bertampai. Malu. Yang bertampai. Kada, ulun tuh madahkan jerawat, bukannya madahkan cincin, tapi kakak ulun tuh nah, lamannya tuh salah. Ayo ha, kurang aja. Oh, oh. Anu, salamnya lah. Acil Memi itu nah. Baca Acil tulis Patang lah. Jua sidin lah. Apa lagi? Mama Sana, Hadi tadi lah, dia lah. Apa lagi yu? Siapa lagi? Si Lia Andini, Nopi. Ya. Siapa? Rusmi, siapa, siapa gitu, Kak? Si Rusmiati. Rusmiati jua lah. Anak sini aja lah, Nana. Menyambat bacil lawan ulun, ulun masih anu. Anak aken ujarnya lah. Nak jadi aken. Tahuan tuh ulun waninya tuh, siapa kalah. Kira-kira tuh sidin lah kalau lah. Kan, ulun ini masih anu. Nah, sama ai. Ulun ini umur 14 tahun. Dia tuh hanya 10 tahun, semalam ulang tahun. Nih, kada berundangan sih Dian. Anu jua lah, Bapak Nguni jua salam. Kai Gaul, Kai Palingkau, Kai Ahmad. Iya, terus. Apalagi Ibu Nana, semuanya gin yang masuk-masuk pada pian tuh nah, salam kenal yang kada kenal lawan ulun, ulun kada kenal, salam kenal sebagai tan aja. Oke. Buat pian yang terbaik, ulun tapi hendak lawas selalu singgah, ulun hendak sibuk lagi nah. Ayo, itulah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Han. Ada si Mama Pasya yang ada di kawasan Jalan Pemuda sana lah. Oh my, WA siapa pulang masuk nih? Ulun 20 jar. Oke, halo. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, Kak Anom, asal Kak Karol. Eh, bakal kali. Ya lo. Wah, Kak Anom kah? Masih bakal kali. Bakal, ya. Ada banar. Nah, putarakan dia itu. Kita kopi, enggak. Kira mendengar berataan. Ya, bilang aja lah, gabung tadi be, ngapain be? Oh, bahasa. Oh, masih mas mau pasang. Lumayan lah kalau menyapa-nyapa. Hanya 10 tahun jar. Bujur jua kalau. Ini masih anom jar lah. Ini 14 jar lah. Kalau menurut suara tuh anom pang orang dia. Anom si Denta ya, ya. Awak banar ai halus. Ayo, salamnya buat Kai jua lah, Kai Gaul. Duluan si Denta masuk dah. Walau betul op ya, Kai Gaul lah. Jujur juga emang liur, emang gila abang lagi. Orang tua. Untuk terus. Ayo ha. Salam buat barataan ni, kita. Barataan aja, karena ngalih dia. Iya, kalau Karena dapat semua lah. Ada ketinggalan. Yang terbaik aja Wila buat ikam lah. Oke, amin. Makasih banyak lah. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gasan Raja Samudra yang ada di Barimba lah. Oh, iya. Oke, satu telepon lagi kita angkat. Halo. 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 Iya, ada suaranya. Assalamualaikum, selamat siang. Waalaikumsalam, selamat siang. Lawan Acil mana pulang nih? Ya, Lupak. Orang Lupak lah. Oke, kayapa habar di Lupak nih? Mesti tanam kah melacak nih? Nah, ada bisa melihat pisang. Nah, iya. Di rumah terus ya nih. Apa ini lagunya ya, Mas? Lagu apa pian? Cariakan yang hanyar lagi. Yang hanyar ini banyak ai di sini nah. Astian ada lah namanya. Yang hanyar lagu yang mana? Astian ada lah. Astian. Astian ini lagu yang dulu-dulu aja, masih kada ada yang hanyar sih dan mulai. Siapa yang hanyar ada lagunya? Yang hanyar ini paling lagu-lagu Nanang Irwan nah. Nah. Kurang aja gini, Nanang Irwan. Kena yang kada usah diputar, carikan lah. Ayo ja. Salamnya lah buatnya, apa tadi, Raja Samudra lah. Raja Samudra. Makanya. Apa lagi? Siapa lagi? Tadi ada Abang Hadi lawan Nopi lawan si Kaigal. Abang Hadi sudah masuk kah? Sudah sidin. Ada bahabar. Nah, ada bahabar kam dia di ini. Rajin anak masuk mah miss call dahulu. Miss call padah lah. Hai, perjanjian sidin. Tadinya kayak itu, Pak. Karena gitu, kadang karena gitu kawan. Jadi sesinggolan karena di udara aja lah. Ayo ha. Biasa seperataan gitu, salamnya barataan lah. Ya, oke. Nanti yang terbaik selalu lah. Yuk. Ya. Hadi hari Sabtu jarnya di Catur, jar kawin. Ah, di Catur sana lah. Ini malam tadi ada bepadah. Alhamdulillah kada diundang. Ini kada tulak aja ini. Karena menuntai juga. Aja uhan. Ayo ha, biar ha. Ayo, oke, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih buat Aryani di Bakambat. Oke, kita ke lagu lah. Ada Haning versi Banjar lawan Wahyu Pratama. Kita putarakan. Jangan kalingat Bio Seven, jamu tetes Indonesia, botolnya halus tapi ganal khasiatnya. Pian gunakan biar tetap sehat, tetap fit selalu. Langsung kita putarakan dari si Nopi yang ada di Anjir sana. Sudah tiga bulan aku kada sing gawian. Duit habis lingus lalu sisa karicikan. Ujuk-ujuk saban hari mencari gawian. Sampai wahini gawian kada sing dapatan. Maras banar pacar pulang maninggalakan. Katawanan bagi mitan umpat bahilangan. Pas sudah nyaman banyak maanggap sasanakan. Pas sudah sakit kaini kada hirang-hirang. Sing pusing kapalaku, pusing mamikirakan kada sing duitan. Sang pusang kapalaku, pusang pacar wan kawan wahini kaya urang. Maras banar pacar pulang maninggalakan. Katawanan bagi mitan umpat bahilangan. Pas sudah nyaman banyak maanggap sasanakan. Pas sudah sakit kaini kada hirang-hirang. Sing pusing kapalaku, pusing ada urang abang disayang. Sang pusang kapala putus, sang tak ada uang, abang dibuang. Sudah tiga bulan aku kada singgawian. Duit habis lingus lalu sisa karicikan. Pujuk-pujuk saban hari mancari gawian. Sampai wahini gawian kada sing dapatan. Maras banar pacar pulang maninggalakan. Kakawanan bagimitan umpat bahilangan. Pas sudah nyaman banyak maanggap sasanakan. Pas sudah sakit kaini kada hiran-hiran. Sing pusing kapala putus sing mamikirakan kada sing duitan. Sang pusang kapala putus sang pacar wan kawan wahini gaya urang. Oke, ada Haning versi Banjar. Iya, Pengangguran. Wahyu Pratama sudah kita putarakan. Nah, gasan nomor gas lah, gasan si Nopi di Anjir, mudahan terhibur. Karena lagi sakit, mudahan lakas sehat lah. Oke. Ya, silakan kita hadangi pulang nah bergabung di acara nang sebuting ini lah. Gasan pian ada di Kota Kuala Kapuas atau sekitar, di mana aja bagana. Yang jauh-jauh nak bergabung saja yang mana di Facebook nih lah, tapi mendengarkan suara ulun pian di HP lah, mun pian dengarkan di Facebook itu suaranya tadudi. Oke, halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Oh, kunyuk maukur tinggi. Itu manjablay. Jablay kah? Ya, iya. Lagunya itu aja ganti. Iya, ya. Gitu lah, aja. Oke. Lagunya gasan siapa? Salam-salaman aja dulu lah. Oke. Nah, buat si Aryani tadi nah, Bakambat kan lah, buat ini ya, kamanakan kita Aryani lah. Oke. Nah, buat Mama Pasa juga nah, bujur jua jar nang Urang ujar. Subarang tadi Mama Pasa jar, aku minggu kada disinggol-singgol aja, aku gin nunggu-nunggu. Mama Pasa tadi. Ya, aku rajin Mama Pasa ni, jaku ada manyinggung-nyinggung Amang Yayan ni, jaku di bundaran ni kada disinggol-singgol liwat. Kayaknya kada ingat, sidin lagi bahagia kalau. Kalau Mama Pasa ni anum ja orangnya. Oh, kayaknya lagi bahagia aja lo, jadi kada ingat sidin. Kenapa ya orangnya halus, kada nang kayak nang itu nah, porsinya kada ganal. Anum ya nih, sekitar salawian aja umurnya. Ada di ulun di Facebook sidin nih. Soalnya tuntung jua kawinnya lah. Anaknya gini aja, seikung, Pasa tu pang. Iya. Terus, orang ada siapa lagi? Itu, ya, kalau si anu, Mama Sana nih, dia, ya, anu, cucu hanyar lahir inya, kawan rumah. Anak Sari kan, anak sanahnya, terus mulai. Tahu, Mama Anak Sari kan, sana kah, tahu jua. Atau anak sidin yang Rusmiati kah? Anu, cucunya nih. Inya kan rumah ini Sungai Pitung. Sungai Pitung. Teman rumahnya sidin berapa hari ini nah, jadi kada, anu, kada on air kawa. Mungkin lagi auran lah. Jadi, auran. Iya. Maklum Jepang jua ya kalau. Oke. Jadi paninian ini biar ke sana, biar ke sana, ya kan. Itu pang cucu ada ai dihagai. Siapa di Subarang, Raja Samudra katanya. Raja Samudra atau si Rahmani. Iya lah, di Bombay orang Subarang jua, nah, Ular Samudra jua. Iya. Nah, buat Abang Hadi tadi jua aku nunggu-nunggu. Abang Hadi ini jua kadada menyinggung-nyinggung Abang Yayan. Iya, Ade. Catat dia, catat ya. Iya, Abang Ade. Ayo, kada apa-apa. Buat, anu, si Mai Mai, mana suaranya Mai Mai nih? Mai Mai masih haur kalau sidin nih. Belum kalau Mai Mai nih. Masih haur kalau. Buat Rusmiati jua lah. Nah, lah. Rusmiati mendangarkan haja jar. Mamanya, nah, buat Mama Yanur, nah, di Karya Sejati, nah. Mama Yanur nih tuh monitor tarus urang tuh jua. Monitor. Kalau ada di sebelah-sebelah ya. Karena banyak jua panggamar di Subarang nih. Ada Rusmiati, ada jua Rusmiati jua Arianti. Arianti, ada Sanah di sana jua, di Karya Sejati jua. Ada Barbie Kumalasari di sana. Tahu di Karya Sejati kah atau di Murung Keramat? Murung Keramat sidin tuh. Murung Keramat lah. Murung Keramat. Nah, si Tari di Dadahup nah. Nah, Mama Haris di Jalan Pemuda. Nah, udah. Amang Rusli di Pulang Pisau. Pulang, nah, Pisau. Kai Gaul di Sungai Asam ya lah. Sungai Asam, Kai pas Kalua. Benar. Nah, di Kai Palingkau di Palingkau nah, Kai Bumbay di Barimba jua. Barimba jua. Ya, nah, ada apa lagi? Ada banyak kita nih. Iya. Ini ada penggamar kita si Samsi di Maluin tuh nah. Ini dangarakan aja jua Samsi. Oke, benar lagi benar Samsi ini lah. Bang Roy, ada jua Roy ini di daerah nang anu situnya Lamunti. Lamunti. Oke, sampai aja kita ke Lamunti sini jangkauannya di sana. Terus ada apa lagi? Mungkin dulu lah buat anu Aditya di Banjar, di Tamban. Abang Awang nah sama Mawardi, mana suaranya nah? Oke, mungkin lagi Abang Awang ini melalang buana sidin, belakang ada dari sini kan sebelah sini, inya warungnya banyak. Warung sidin banyak. Banyak Abang Awang nih bisi warung. Ayo Bang Adi lah, terima kasih Bang Adi lah. Oke, sama-sama. Mohon maaf lah. Oke, Bang Adi, buat Abang yang terbaik aja. Kira kita bagi aja di siang hari ini, ya Allah. Oke, sip. Ya, Bang Adi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, terima kasih buat abang yang di kawasan Jalan Pemuda sana lah. Oke, selamat siang gasan si anak manja yang terlihat jalur Facebook Abi Langkar. Terima kasih gasan si Ading Mirna. Orang tulisan lagi di Banjar ke sini lah. Oke, terima kasih sudah menyimak di Facebook Abi Langkar jua. Ini ada yang ngirim inbox tadi lah. Nanti itu bisa aja. Tapi ada telepon, kita angkat telepon lah. Oke, halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ini dicari Abang Yayan tadi nih. Iya, terus sidin lah. Sama kompakan aja kena liwat udara. Terus. Aku ada taguring tadi, Bang, anu, abang itu. Nah, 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 nah. Ada anu, apa ngarannya? Kenapa? Awang-awang tuh sama banyak bisi warungin. Maksudnya tuh ke sana kemari tuh ya karena di sana sini tuh nah. Iya, iya. Ulun paham. Warung tuh lain maksudnya tuh pian nih. Kada, ulun paham ai pada warung tuh radio mereknya. Iya kaya ulunan banyak jua warung tinggal ulunan. Ka Anjir jua ben ini sih nah. Ka Anjir ya jua lah. Anjir ada suah, Bang? Ada suah lah. Mulanya. Iya, kada sampai ke sini. Pulang Pisau aja lah habisnya lah. Iya, kamu nggak jauh-jauh jalan umpat maninjau aja selalu. Sama meninjau aja kan jualan di sini tuh. Iya amun banyak kaya warung bertebaran, ya kalau. Cuma kita tinggal manukar mana nah harga murah. Yang pina kuat aja sinyalnya itu habis Wajar kan, Pak. Iya. Berarti gitu kan enak kalau tengok petir ini. Aja lah. Iya. Sama gitu. Iya. Mama pasti gitu lawan aku tadi yang pada apa? Aku nih. Sidin lagi bahagia. Iya. Iya, iya, kada sakit kapala pang. Sakit kapala sih nggak tahu lah. Habis itu kita harus niati jua lah. Dan bahagia terlalu. Bahagia tarus sidin nanti ini. Iya, bahagia tarus habis pesurung kopi, pesurung makan, pesurung sari, pesurung apakah pulang lah. Oh, malah ya tadi. Kadada pesurungannya pulang hari ini. Masih haur jam kini sih. Oh, masih haur kah? Iya. Masih santai kan, ada pulang di ini surung sini apa pulang kan? Jeruk lah hari ini. Ini panas banar tadi. Gasannya Rahmani jua lah. Takutan aku gabi ya. Bayang-bayang di situ. Tadi jadi pasalan beundurin. Aku takutan. Iya. Iya. Habis itu pulang gasan Hadi. Gasan barapa aja gin lah lagi mandangarakan tuh. Mudah-mudahan terhibur aja. Lagunya masih sawat kalau? Insya Allah sawat aja asal hakun mahadang. Berapa jam kira-kira masuk? 2 jam lah ya. Kayaknya urutan kedelapan lah. Oh, urutan kedelapan. Anu aja gin, malam panambayan aja gin. Akai. Ayo, ya. Kami malam Jumat kali ya. Madaan, madaan, madaan. Iya, sudah paham. Ayo ja, terima kasih dari lawan Fajar lah. Assalamualaikum. Oke, dah, Bapak. Waalaikumsalam. Terima kasih buat yang memang di Basarang. Akhirnya kita ke lagu lah, tapi kita bacakan dulu nih yang ada masuk lewat inbox dari, assalamualaikum, selamat siang dangsanak. Waalaikumsalam. Lagunya lagu Banjar. Oh iya, sami gasannya buat Nopi, katanya semoga lekas sembuh dari sakitnya. Doa Lia buat Nopi, buatnya Abi, katanya makasih banyak dari Lia di kejauhan. Makasih ya, makasih balik lah. Ayo kita putarkan lagu dulu lah, lagu apa kita lah. Kita ke lagu dulu, lagu requestan dari Abang Hadi tadi, lagu mana tadi? Iya, Banjarmasin Kota Seribu Sungai lah. Oke, bujur. Kita putarakan nih versi Tommy Kaganangan lawan Markani lawan kawan nih lah. Oke, ayo, langsung aja. Nah, ada iklan. Kita dulu lah. Bentar. Selamat datang di Banjarmasin, kota nang barasih bungas pandangan, urangnya baik bujur ramah, dua-dua urang bungas saalaman. Selamat datang di Banjarmasin Saribu Sungai. Urangnya ramah, panaguran panguringan. Kayu baimbai, kelakatan barakam, biar datang. Kami sambut wan baksa kambang. Selamat datang di Banjarmasin. Sungai nang panjang, Sungai Kuun ka Pangambangan. Saribu sungai, kota bungas dibari ngaran. Jukung Balinggang, Ligang Japin, Tirik Lalang, Pasar Tarapung, wisata Kota Kabungan.